हाँ, हेलो। हाँ, बोल। कर क्या है? घरे। घरे तो करे, थारा हारा का पामणा आया रे, वणा चाह को पूछो कि नी पूछो? पामणा आया तो वे अपने घरे आए क्या है? गरीब के घरे पहला क्या है मेहमान? का, का नी आवे थारे घरे? अरे दादा, गरीब के घरे मेहमान कम आए, पैसा वाला ना घरे ज्यादा जाए है। थाने काई मालूम पड़े कि नी पड़े, पैसा वाला घरे ज्यादा जाए। तो आई ने कोगा जीजी तो आवेगा भी, वगर किदे थोड़ी आवेगा पामणा को। आई ने कोगा तो डीजे लई ने ज केणो पड़ेगा, दो तीन दाण कई ने आयो यार, कि आई ज रहा हाँ, अबे तुम चालो, अबार तक नी आया। अच्छा। या बात भी सही है यार, ये तो पैसा वाला घरे ज्यादा जाए नी। हाँ। गरीब के घरे गरीब ही जावे। अरे, वणके सोना का पोट है नी यार। हाँ, होना का पोट है होना का। काई करो यार, जमानो जणी जगह है रे, काई करो। जमानो अणी जगह नी रे मारो भाई, मनक जणी जगह है। पैसा वाला के वहाँ कई है कि हतरे लोग भेळा हुई जाए, ने गरीब के वहाँ नी वे। अरे दादा, आजकल है नी, पैसा वालो पैसा वाला ने घरे जाके ही करे, गरीब ने घरे कम करे आजकल। वो के नी कि अगर पैसा वालो अगर वो बीमार हो जाएगा नी, कणी अस्पताल में भर्ती हो जाएगा नी, तो लोग जीप करी करी ने हमीचार लेवा ने जाएगा, ने कोई गरीब हो जाएगा नी, हो आवेगा तो हमीचार ले लांगा, आई ज रहा घरे। यो जमानो तो वणी जगा नी। अरे दादा, मूं वात तो वात कही रहो हूँ, जने गरीबी देखी ली नी, वी जरूर आए, बाकी जने गरीबी देखी वी नी आए। आजकल जमानो नी जगह है। तो कई रे थारे ऊंडी ऊंडी आवाज आई री, तो कई बाथरूम में टट्टी जाई रियो है? अरे बाथरूम में थी तो बोल रहो हूँ, यहाँ थी तो बात कर रहा हूँ, टट्टी आई रही, टट्टी जाते जाते बात कर रहा हूँ। आवाज गिरा नहीं यार यहाँ। हाँ, जई तो कही रहो हूँ, ऊंडी ऊंडी आवाज आई री कि बाथरूम में है, खा टट्टी जाई रहो। आई तो मूं शौचालय में वळ्यो ने आई थारो फोन आई गयो। मैं वो टट्टी जाता जाता बात करांगा पड़े तो, और काई करां। वाह, जाई ले टट्टी है नी। टेंका मत कर। वाह, रखो यार, मैं भड़ल भड़ल भाई। हाँ, रखी रहो, रखी रहो, रखी रहो।